Vaiphei Tongsuak Official YouTube Channel ngaithatute zosia la bawn un chibai. Tuni chanchin thak lâkkhawmte a la ngaithai tiu. VPC General Headquarter in Kangvai Block vethâkna nei. Vaiphei People Council General Headquarter in block tin vethâkna nei ding ti thu pass a la nei uh bawzuina in, tuni'n VPC General Headquarter lawi upate'n VPC Kangvai Blockte vethâkna va nei in, VPC Kangvai Block Office ah block lawi upate leh khawhausate tawh holimna hun a nei uh ahi. Ziana hin Kangvai Government Higher Secondary School chungchâng, Kangvai hi district khat le khat boundary ahina ziak ah VPC mawpuaknate leh a hung tung ding assembly election hun ah pankhawm ding dan, Tuibuang plot chungchâng leh thil dang dang a genkhawm uh ahi. President Pu Hauneilal Vaiphei in a thugenna chun census 2021 hung um pai ding ahina tawh kiton ah mipite a la pilvang dingin tribe min leh dialect column a khan kua pau thaw kha hi zing leu hinle Vaiphei ma ah fill up ding ahi dan a gen ahi. Ahithei chun Kangvai block sung ah â ding ah hausa haw leh block unit meeting thupi deu a nei kit ding vaisawm hi hen ti thu le a gen ahi. Headquarter lam ah pat hung vokkhawm Pu Henthianlun, Vice President, Pu Thangneu, External Secretary, Pu Liansong, Joint Secretary, Pu Kailun, General Secretary te a pat le thugenna ngaithâk ahi. Block lam ah pat ah khawhausa Pu Lalkithang, Chief of S Châkmual, Pu Genlalthuam, Chief of Mualngat, Pu Laltinlian, Executive Member, VPC Kangvai Block, chuleh Pu Lamneimang Vaiphei, Chief of T Kho Vaiphei and Chairman Kangvai Block ten le thugenna hun a mang uh ahi. Khawvel buai veng bungkâl ah VPC General Headquarter a lawi upate'n i nam mipite vethâkna hun a mang hi kipâk um tak zet ahi. Pathian in nam puitute mapui henla damna tawh hâtna pe zel ta hen ti chu i pauchapnau ahi. Vaiguansa gual ah a chia thei ahi chun, buaina dang a umlo ahi chun, tarik 23, 2021, dâk 10 AM tak leh VPC Lamka Block vethâkna nei sunzawm ding ti ahi. India gam ah pitek kum 70 khat in chapa nei. Zia thil hi chu ginchâk le haksa ahi, ahinla a taktak ahi ngal a. India gam ah pitek kum 70 a upa chun a cha masapen ding a nei thu Indian National Newspaper liante'n a tâklang chuai chuai mai uh ahi. Cha neitu hi Jivan Ben Rabari ahi. A pawsal hi kum 75 mi Maldhari ahi. A chapa hi IVF mang in hoi tak in a nei thei ahi. A chapa min vang a phuak nailo uh hi'n a tâklang lo uh ahi. Rabari hin a ID tawh a kum zat hi a kituak ngei nai ti sukchianna bangma umlo maleh, ama kigen dan in kum 70 ahi ta ahi. Zia gual hi ahi tâk ah chun Rabari hi khawvel ah cha nei thei upa pente lak ah khat a hung hi thei ta ahi. September 2019 ah khan ama sâng ah kum 4 a upa Indian nu tho Iramati Mangayama kum 74 chun chanu phi ka nei bawk ahi. Thulâkna in a tâklat dan in Rabari leh Maldhari te nupa'n hi Gujarat thingtâng khaw neucha Mora ah chêng ahiu a, kum 45 set a kichêng tau ahi. Kum 10 sung set chu cha nei ding guan a la buaipi tau a, maleh a lawting theilo uh ahi. Doctor Naresh Banusal inle kum 70 a upa cha nei thei chu a pian a pat a thilmak mute lak ah khat ahi thu a gendok hial ahi. Guinness World Record in official tak ah a tepte dan ah chun khawvel ah cha nei thei upa pen chu Maria del Carmen Bousada de Lara ahi. December 2016 ah khan kum 66 hi in chapa phi ka nei ahi. Maleh zia record chu a khêl daih mai ahi. Khawvel hi chu thilmak in a tuam vel ahi deu pen ta mai ahi. Mizo la phuaktu'n khawvel hi pawtsan, mak ti in khawvel hi pawtsan ing ka a ti gual in, a makna e, a lamdangna e ti zing kawm in khawvel hi nusia ding vang i hiu hi.